Khublei rangbah bad candidate jong ngi ha kane ka por bad candidate kiba wan kren ha kane ka por. Bad ia ha kane ka por la ai ban kren ha ka ktien Garo. Namar ki paralok Garo ki don hangne mo. Ia Langpih a·songo mo. A·chik ku·chi na·simang A·chik sakarang ini doa. Uni mana anga na·simangna A·chik ku·chi agangen mo. Tole na, sakanti mokna wa. Ia sakanti mokna wa. Ha ia sngap. Nga sa ai jingbatai sha ki paralok Diko, paralok Garo jo. Hai. Namar hangne ha ka constituency jong ngi ki don ki lai ki hima, san ki hima. Dei ne baroh kine iwei iwei ki hima ki ia kren bad ki Khasi bad ki Garo. Te dei na kata ka daw nga hap ai jingbatai sha ki paralok Garo ruh kiba wan stom naduh na tina nang separa kine ki mi kumta ter ter natei baroh mo. Yes, mane Garo pisa, ma·gipa pagipa, chadambe pante bitena. Iano sakanti re·baanina chua sakantina. Ia chingni party HSPDP party-ko support ka·na re·baani, re·baanina na·simangko marang pula mittela. Uni mo chinga, ia somoio chinga, ia 27 tariko na. Chingni tarik samsu ko pa, tarik samsu ni na ko. Chingni prak na ta lagi. Maina chinga bang·bea chingko. Maju burang dake, maju burang dake. Chinga ian last campaign ong·aha. Da·o re·e da·o chinga namedake nirokna nanga, nirokne. Chingko majuna re·baa bara ako. Uamang jarbina. Ian Garo pisara, bawa mong ta. Sat ini bawa mo. Ini chinga re·anggipa, re·anggipa bachini MLA candidate-ko chinga nyati nike chinga maidakgipa schemerangko bia chingna on·aha. Mo. Maidakgipa schemerangko chingna on·aha. Da·o. Chingni scheme ba, Kimfa batama chingni scheme ba? Bah Pangniang bata, scheme on·a ra. Bah Pangniang. Sawa bata? Bah Pangniang bata mo. Scheme ba bini dongmiting somoide crore 1-san bata, indiba Kimfani dongmiting crore 2 batachim. Indiba maini gimin public-na on·ja biara? Na·simang uarangko chanchie nibo. Chingni Sir K.P. Pangniang dongmitingo chinga bang·a sorokrangko, bang·a schoolrangko, bang·a community hallrangko chinga man·aha. Dolongrangko man·aha. Man·ama man·ja A·chik pisarang? Aradonga Secondary School gisik ra·bo, crore gni lakh pat chinga man·a. Aradonga Secondary School-ko, uko sawa on·a? Sawa on·a? Bah Pangniang. Bah Pangniang. Bah Pangniang, nama kuma. Like ko Arthur Life Win Luck. Mano bai, ian dake school hak deha, Arthur ba. K.P. Pangniang mo, chingni Sir K.P. Pangniang buat sementara. Uni manoa em cekra mo ko sawa on·a? Bah Pangniang. Da·ode ia Dua paraoni Dalimara ian Kyrshai jol da·o chinga man·a mo. Sawa on·a? Dolong mo chingni Sir K.P. Pangniang-sa on·a ba. Pada mo chinga dingtang daka community hallko sani dong bro chinga betna kata man·a, indiba ia Kimfani MLA mitingo chinga maiko man·a? Sawako apa chinga man·a. Man·a ba. Sawa sawa chinga man·a mo. Ia chinga man·ko marangde nama. Ano ba chinga da man·a marang situko man·a. Ia bakma scheme sikrako nan chinga mai nam ni wa. Namni nam Garo pisara mo. Uni ma chinga mikkangchi re· mikkang suwe chinga chingni Sir K.P. Pangniang ta ia chingni dispute area-ko borakko chensa ka ba tarang bi ka tadi chinga. Ka·dongipa mandeko chinga am·e niba chinga man·jawa. Kimfa garia, anga iarangko dingtang dingtang scheme-ko, na·sini public-na on·ahani ma, wan ko scheme Congress party dongmitingo bia on·a, NPP government dongmitingo bia on·jaha ko. Aniba James wa ia NPP government sira ka, ia Congress gita kan bia, kadem ka·aha mo niban, Garo pisarang. Anga bang·a somoirangko jakkaljawa, mane chingni somoirang bak kan·dikbea, uni mana chinga, ia 27 tariko, Sombar salo chinga, an·tangni gamchatbegipa voteko, re·angenba chinga singhoni symbolo chinga, pulrangko on·a. Mane chinga, dingtang dingtang tahiagan minita maju burang chinga bang·en donga. Uni chinga, chinga knaa, lumbao, attam, Sombarona kan mutsba, an·tangko namnika kira kira kita langgen. Chingni Sir agana, bang·a sal somoi ron chingni skill sa K.P. Pangniang agana, na·simang noksulrangko donggiparangko do hali agana mo. Cari pe na·simang duk ala no, an·tangni ko duk nokrangna. Niki merong angke somoide noksulrangoniba chana kedare re·bagen no mo. Indinsimo attam mau din nokdang jamtangna tuna re·anggen. Uandake chinga, ia 27 tarikona skang, na·simangna tangka bang·e on·na re·bagiparang mudung mudunga. Aniba chinga gisik ra·bo. Chinga Sir K.P. Pangniangna ka·saani jore chinga, chikai durangni nokdang jamtangna napi tuna re·bagata, chinga an·tangni partonan re·batena. Unna gri cha·bo. Mana cha·bo ora. Chingni dabda, public tangkako biskong cha·bo ka. Public tabak kru, public-ni tangkako cha·enba Assembly sangat mo. Kimfa. Uni mana chinga gisik ra·bo, ia 27 tariko chinga an·tangni gamchatgipa voteko chinga singhoni symbolo duko ni. Chinga Sir K.P. Pangniangko chinga siapna re·man ia somoiko. Chinga Garo Khasi HSPDP chinga chu·geno. Ni peta Garo Khasi housing bo. Laisen. Garo Khasi housing! Garo Khasi housing! Garo Khasi housing! Toko mittela.